Hala buli hoduwá, hala buli duwá miliyaré fura koumoré dóngco goittó saádde. Kissú buzí no fari fán óiye, itará kiyólla ek kuri loonor ót gorí fare ná, sósse itará ki bái náki zoikkán náki hondilla de, mui de asé itarár babote onoráre hoói dim. Eçé gottú zibá náki dekóra, ibáre de asé háliya kissú hoóilum, mui ekká de sual goijjílum. Ze tará náki e bái ibáre sinó, ete ki musólman náki de asé gair koum, itará de asé musólmanor dóil no lager, héen hoilum. Kissú báiyain de asé moré musólman de héen de asé forisoi di aiccé, kintu Ruáingga óit fare, óito ba Ruáingga óit fare. Ehón toh íte nize nize Ruáingga no hoór, ar háir sokol tokol saite de asé musólmanor dóil ende siyara hín dekká gorí mare, tobe de asé moré hoói de íte musólman buli. Ar ekká de request gorór modde, mui video ba moré please hámaká de asé share gorí diba, hámaká share goríba. E video beci important topic loiyaré de asé mui banamodde. Itará ki hoódde ekká gorí mui de asé onoráre fúnom, tarfore de asé itará ki hoóiye de yían de asé mui onoráre buzái dim. လွန်ခဲ့တဲ့ 2017 လောက်မှာ အာဆာဆိုစော် ယင်းအဖွဲ့သည် ကျွန်တော်တို့ ဤဒေသမှာ 2016၊ 17 ကပါ မောင်တော ဘူးသီးတောင်မှာ ဝင်လို့ သူတို့ လှုပ်ရှားခဲ့ပါ။ လူပေါင်း ရာနဲ့ရှိပြီးကေ သူတို့ တိုက်ပွဲကို စတင်ပါ။ ယင်းကေ ယင်းအခင်းပါ အဖွဲ့ ဒီလို အာဆာတို့ကျကေ လုပ်ခဲ့စော်တိ ကျွန်တော်တို့မှာ ယင်းအရာ ဟုတ်ကဆိုကေ တမျိုး ခံစားပါ။ အော်၊ သူတို့ကျကေ တိုင်းပြည်အတွက်လို့ နေကြလား မသိဆိုပြီးကေ ခံစား၊ နောက်ဆုံးမှာကျကေ သူတို့ လူကို ဒီကို လိုက်လို့ ခေါ်ယူခဲ့တယ်၊ လေးခဲ့တယ်၊ ပြန်ပေးဆွဲခဲ့တယ်ဆိုခါ ယုံကြည်မှုစော် တဖြည်းဖြည်း ကျဆင်းလာခဲ့။ နောက်ဆုံးခါ 2017 မှာ အလုံးစုံ ထောက်ပြရရေ။ ယင်းကေ ကျွန်တော်က တမျိုး ထင်ခဲ့တယ်၊ အော်၊ သူတို့ကျကေ လုပ်ခဲ့လား မသိဆို။ နောက်ခါ ယုံကြည်မှုတိ ကျပါလိုက်လို့ 2024 မှာ သူတို့ ယင်းအာဆာတိက ဆိုင်ကောင်စီနဲ့ ပူးပေါင်းလို့ပြီးကေ ဆိုင်ကောင်စီက သူတို့ လက်နက်တပ်ဆင်ပြီးစော်တိ၊ သူတို့နဲ့ သင်တန်းတက်ခဲ့စော်တိ၊ အစည်းအဝေး လုပ်ခဲ့စော်တိ။ ယင်းခါ ခေခါဖာမှာ ကျွန်တော် သိလိုက်ခါစော် သူတို့စော် ကျွန်တော့်လူမျိုးကို ကိုယ်စားပြုစော် မဟုတ်၊ သူတို့ အကျိုးစီးပွား တစ်ခုတည်းကို ကိုယ်စားပြုပြီးကေ သူတို့ကျကေ လာလို့ လုပ်ခဲ့စော်၊ ကျွန်တော့်လူမျိုးကို ကိုယ်စားပြုလို့ မဟုတ်၊ ကျွန်တော့်ကို Dui lombor ete de asé yían hoódde, 2016, 2017 ma de asé, héçe náki añárar koume de asé hókumot goijjíl, mani hóraf loiyaré. Híndilla hókumot goijjíl, híya de asé itará sapot goijjíl, yá bole buzí faijjé de, náki añárar koum náki hóraf de hénnan. Toi e fáltu ókkolor de asé ki hoó foribó de onorá zano, itará de asé fura koumoré de asé dóngco goríbolla saádde. Hala buli ek lombor uwá to fúinno, ehón dui lombor ze ki hoódde ekká gorí fúno, háile yó hoilum de asé. ထွေးတဲ့နေရာမှာ အရပ်သားကို တိုက်တယ်၊ လက်နက်နဲ့ တက်ပြီးတော့ တုတ်ထိတ်ကို ဝင်သွားတယ်။ ကားနဲ့ ကုန်တင်ကားနဲ့ သွားတဲ့ အရပ်သားတွေကို တိုက်တယ်၊ ပစ်သတ်တယ်။ ကားနဲ့ ရှာဖွေသွားတဲ့ လူတွေကို ပစ်သတ်တယ်။ အဲ့ဒါမျိုးတွေ လုပ်တယ် သူတို့က။ အဲ့ဒါကြောင့်မို့လို့ သူတို့ကို ဘယ်လို ပြောချင်လဲဆိုတော့ အဲ့ဒါမျိုး မလုပ်ဖို့အတွက် တစ်ကမ္ဘာလုံးကိုပါ ကျွန်တော် ပြောချင်တယ်။ တစ်ကမ္ဘာမှာရှိတဲ့ မွတ်စလင်၊ ကျွန်တော်တို့ အာရကန်နိုင်ငံတော်ထဲက ထွက်ပြေးသွားတဲ့ မွတ်စလင်ရယ်၊ အလုပ်လုပ်ဖို့ သွားတဲ့ မွတ်စလင်ရယ်၊ အကုန်ကို ကျွန်တော် ပြောချင်တာ။ သူတို့လို သူတို့ Hala buli dui lombor ete de asé hoódde, mane duniyaré zana dedde ete, fura musolmanoré zana dedde, mane añárar koum hoóde ibá de asé hóraf de hénnan. Héte gom. Héte ki? Héte gom, añárar koum hóraf de hénnan de asé duniyaré, mane coña gorí dedde ete hondilla gom. Ete de asé mogor, ó Allah, itar hodún háila detail hoiyé de moré, onorá homot dói tákile, dare sep falaibá onorá. Ete de asé híndilla de asé koumoré ki goijje, zulum goijje. Híndilla hoite híndilla koumoré zulum goijje báiyain. Mane mui ki hoitum onorár, híndilla de asé itará zulum goijje. Moré de asé kissú maince direct itarár ki diye de. Mui de asé special gorí itará de asé ki goijje de inor sazaiyaré, onorálla fura report oré loiyaré, onorálla cúndor goríyaré de asé mui uggwá video dim. Abar homor e video hámaká share diba, e hala buli tará asé zibbat dóijje de fura koumor loiyare. Ziba naki journalist nam diyare de asé, te dance ya nam diyare de asé, mane hóbora hóbori ókkol tuler, te hítara de asé, itará zai ziyare hoten de asé interview der gudi. Sirif añárar koumor hotá de asé duniyaiye no fúna fán, añárar koumore nabiccác gora fán de asé, itará e taliba cúru goijje de. Báiyain, úciyar tákiba, endilla manúcottu ze tará naki Arkanor bútore ehón asó, mor maa bóinain, onorá hoito itará sapot asó zanom, kintu itarár dóil no boniyo onorá, itarár dóil no boniyo. Itarár dóil boinna tákile báiyain, akérotot ki óibo, moille ki óibo, ei jinis yián de asé añáráttu matár mazé hámaká raká foribo. Ar akérotot ma 3 din na 4 din na cánti lagori, ar zodi akéror cántire zodi añára hárai felai dói tákile, iyát tor añárar dóil gunagar bonda ar no tákibo. Mor zidún niki Ruáingga báiyain ókkol Arkanot asé, Allah itaráre héfazot rakók. Mog bagir zulumottu basók, indilla itará goródde indilla bemainna ham ókkol, munafiki ham ókkolottu basi rakók. Ekkán request gorór modde, zidún niki dec bidecor modde Ruáingga ókkol asó, onorá de asé Arkanor zin niki mozlum ekón asé, ítarar lá ekká gorí de asé hámaká dua goríba. Toi báiyain, ítarar de asé hontará sinó, onorá ekká gorí hoi aiccé, oçá gorí hoiba, musolman de sinno faiyóm mui, eçá gorí ekká gorí sinno de ki musolman naki ki? Toi báiyain, acá gorom buzí faijjó buli, video ar hámaká share diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.